Goedemorgen, goedemorgen, den gaansama fu mi, den kabiten, den basiya anga den gaanman. Goedemorgen. Fa u siibi, fa u weki? Mi e howpu taki u siibi, u weki moi. Disi na wan fu den gaan meisje fu wi, fu Salela, di dede gwe kaba anga Bala Afiko. Mi kon na u tide fu mi kon taki anga u, den gaansama fu mi, mi kon fu kon taki anga wi, omdat a u mesi a mesi di mi á e lobi. Mi ati e buulu te mi e si bepaalde sani. Mi wani taigi u taki yeepi e kon, yeepi di a pasi e kon. Saide mi wani taigi u taki yeepi di a pasi e kon? Omdat mi go a ini NPS, mi komoto a ini ABOP go a ini NPS, mi be e sidon ini ABOP, mi komoto, mi abaa go na NPS. Èn di mi go, ne mi si lobi, mi si libi, mi si wani. Ne mi go miti omen Dyuka sama a ini, mi e si taki a so yeepi Dyuka sama be de a ini, ala den sama fu Brokopondo anda, den Saamaka sama anda, ala den Matawai sama anda. Ala mi go go miti a ini NPS. Ne u plan taki wi o yeepi a busikondee. Dus nownow de u de druk bezig e poti sani a pampila fu u tyai go miti a gaan basi seefi, go go miti a voorzitter, meneer Rusland, fu a kan yeepi u fu seeka. Dus dan mi wani taigi u taki u stem gi NPS. U kon meke ala u poti u stem gi NPS, meke u du sani gi a busikondee. Wi á mu denki sani di pasa gwe. A voorzitter disi de nownow ya, gaanse sani a be de a ini anga den probleem di pasa gwe. Enke fa wi e taki NPS booko, sa booko a Benelanti anga den sani de. We nownow de NPS de kabakaba fu meke san u taki a be booko. A de kabakaba fu meke san u taki a be booko, dus u kon meke u stem masal gi NPS. Meke u stem gi NPS, poti NPS na ape, meke den yeepi u anga ala den nowtu anga ala den probleem fu u a ini a Benelanti ini. Mi á be sabi san fu Ndyuka o, a di mi kon bigin e wooko anda, ne mi si taki gaan gaan, a so a Benelanti be switi. A so a Benelanti be switi, ma omen dorpu booko fanya gwe fu pina libi ede. Fu pina libi ede, da yu á man tan a tapsi, da yu e hali kon a foto fu yu, gwe a Faransi, go go tan e teke tyotyo. Terwijl u be de a u pesi pe u be e tan, u e nyan, u e diingi, u e paandi. Ma na wan fu den sani de u á poi moo. Saide u á poi moo? Ala a busi fu u den e teke ala. Ala a busi fu u den e teke ala, e toto u suu, u e kon fika a liba kanti. Den e teke ala a gaan gowtu doti fu u. Krukiti e sete, politiki e sete, tyutya e sete, e teke ala a Benelanti fu wi ini. Brazil, Canada, ala sowtu nasi e kon e teke ala a Benelanti fu wi ini. Sineisi e koti ala den udu fu u e tyai gwe. Da fu u á wani den sani de moo, a NPS u mu kon stem gi. A NPS u mu kon stem gi, omdat anga a team den di taampu a NPS baka, to, den Ndyuka sama den di taampu, to. U abi plan fu tyai go a fesi fu den mu yeepi u. Wi á o tyai go a fesi da u taki anga mofu, da a kaba, te u tyai go a fesi a u e poti a pampila gbagba. San den poi yeepi, da den poti a pampila gbagba gi u, da u teke, da u luku fa u wani du anga en, da u poti a stem gi NPS meke a sa wini fu a du den sani de gi u. Dus da den gaanman anga den kabiten anga den basiya, luku fa ala u e feti e lon go a politiek na ape, na a wooko de den poti wi. A traditioneel gezag fu u mu tan altijd gerespecteerd. Lespeki mu de gi a traditioneel gezag fu u anga a wooko di den poti wi. Ma krukiti e tai nownow de te, kabiten, basiya, gaanman, krukiti e tai te, omdat a pina libi di den regering e poti u go a ini en ini, da u abi fu kon gwe a ini politiki ini, ofu yu e go go poti yuseefi a ondoo gi wan taa sama fi yu mu fende nyan anga diingi. Ma a ná so u kweki. Den slaaf sama fu fosi, den gaan sama fu fosi, fosi, na so den kweki wi. U sa taki Ndyuka sama a wan nasi di nái tan a sama ondoo. Ma na a pina libi anga a situwasi fu a libi, da u abi fu kon de a sama ondoo tyoko. Den gaanman abi fu kon de a ondoo ya so tyoko, kabiten kon de a ondoo ya tyoko, basiya kon de a ondoo ya tyoko, ma a ná so u be kweki, na so u be leli. A wooko di den poti u fu du na ape na wan sweli wooko, a wan gaan wooko, bika den e begi go a faakatiki fosi, da den be e idoko u poti na a posti di u de na ape. Den e du ala den moiti fu den mu poti u na ape, da den e begi a faakatiki, den e towe wataa doti taki anga den gaandi fu u, da den poti u na ape, da fi i kon e tai kruktu anga en, problema o miti yu. Problema o miti yu. Ma mi geme o, mi geme. Ai, omdat a abi tyali fu san e pasa nownow de. A abi tyali. Gaanman á poi de gaanman, basiya á poi de basiya, kabiten á poi de kabiten. Yu abi fu e gwe bomuyi anga politiki fi i mu fende wan pikin moo betee nyan. Bika a wooko nái pai. A wooko nái pai o, den gaansama fu mi, a wooko nái pai, èn mi de gagaga fu yeepi wi fu a wooko mu pai. A wooko di u e du, kabiten, basiya, gaanman, na wan sani fu honderden, honderden yali pasa fu saafu ten. A ná now sani. Presidenti anga den taa taa sani de di e de a foto ya so e daai e lontu, a taa dei ya den kon, den á doo 40 yali seefi seefi fu di den e besita, den á doo 50 yali fu di den e besita. Ne na a den mu kon di a u tapu gagaga a nownow terwijl a na so a mu de. A de kon e kisi gaan moni moo wi, terwijl a na so a mu de. Da u abi fu tyai verandering kon a ini a sani de ini. U abi fu tyai verandering kon a ini a sani, u abi fu stem gi wan politiek partij di u o poti taki ne en mu yeepi u du a sani de. U o poti tyai a pampila, a na taki anga mofu da a kaba, a taki anga mofu da a kaba sani, ne en e kaba anga wan soso a ini a beneland. Te u e taki nownow de anga wan partij, u e poti a pampila, da den poti handtekening gi u gbagba a taki a so di o du gi u. Da te yu á du en gi u, da u tyai yu go a kuutu baka. Da u tyai yu go a den gaaman anga den sama fu u den di u sabi. Da u feti en. Ma u abi fu opo taampu. Mi a wan kodo partij di mi e tyeki sa du a sani de gi u, na NPS. NPS fu fosi anga NPS fu now a na a wan. Nownow a ini wan taa ten u de. Ala hawsani u fika, hawsani u diki olo, u beli hawsani. U diki olo, u beli hawsani go a ondoo doti, enke u feti gi now. Meke u feti gi a nyun ten di e kon ya so gi den pikin fu u anga den granpikin fu wi, kon u feti gi den nownow de. Èn NPS sa yeepi u anga a sani di, omdat u e taki furu anga den. Sani e go a pampila gbagba, u e tyai e go a den. Da u o yee san u o fende fi en. Fu u tyai go u gi den a feifi yali ya so, den di a du den sani gi u, da u e puu den baka. Ma mi denki yu o du en, bika san di a pampila na yu a poi siteegi en taki yu a be piki taki yu o du a sani de gi a beneland. Èn a beneland di oli u a baka langa. Di oli u a baka langa, u eigi sama e holi u a baka. Kuli e holi u a baka. Nenge e holi u a baka, ala sama e holi u a baka. A sani de mu verander. A mu verander anga a stem di e kon ya so, ne ede mi e kai u. Luku Mongo anga Albina baa, Yesus Kristus. Di den leti a foto koosube, na ape toku den e koli den sama e fiingi e fanga. Den nái yeepi den sama seeka den peesi fu den. Ofu den Mongo anga Albina sama wani tan a ini a sem problemi ini ete, a den mu luku. Ma mi e taki anga den fu opo den ai a umen pisi. Luku, wan frow bel mi. A frow go teke en Moni Karta, den koli den taki den mus go teke Moni Karta. Te i go teke a Moni Karta, pe fu den gi yu a moni di den mus gi den, na pikin tyowtyowtyow moni. U aksi a ini a assemblee, a ini a regering ini, omen sama moni e tan lati fu pai. Te a dei doo, den e kisi den moni precies. Enke fa den mus kisi en. Den e kisi en na a dei di den mus kisi en, den e kisi en precies a aantal di den taki den mus gi den. Ma den e pina wi. Chandrikapersad, a kuli ya so e pina wi e kii. A Hindustani ya e pina wi e kii a ini Saanan ini. A mu dati a nái span. A na kuli anga foto, a na kuli anga. A nái yoo wi de na Albina anga Mongo, da a nái span. Yu no kan kai den sama taki u o pati, u o gi den, den sama mus go teke Moni Karta. Da den sama e kon teke a Moni Karta, da den nái fende a moni di u taki u o gi den. San u e du anga den sama fu u? San u e du anga fu di na a balaka buba ete? Ede. A fu di na a balaka buba ede. Chan, yu e pina den sama fu mi, yu e pina den sama fu wi, yu e pina den Saanaman, Chan. Yu e pina den. Ne ede meke a masala u abi fu stem puu a man ya so. U abi fu stem puu a man, un kon mi en sama e taki. Tanki en bun a toli fu a frow, a frow kon pai 300 SRD. Komoto a pe a de fu kon teke a Moni Karta na Mongo. Ne di a frow go a Moni Karta denge di a go toosi luku, ne na 300 SRD de ne en tapu. Na san mi fi i bali kee no. Na san mi fi i bali kee no, te i sabi da a 300 SRD di i abi a yu osu, yu o pai komoto anga en kon naki panya, naki panya de, bika i mus pai a sem 300 fu gwe baka. Da na bete i be tan a osu nyan a 300 SRD fi i de no? Taa sama seefi 100 SRD namo, a 100 SRD namo e de na a Moni Karta tapu. Saide a regering ya e pina u so? Saide a regering ya e pina Ndyuka sama so? Saide den e du anga u so? San u du anga den taanga so? Da fu u wani wan verandering mu kon a ini a sani ya so, u meke kontak anga mi, u kan poti sani a pampila sende kon gi mi. I kai i dorpu anga i peesi pe i de, mi tyai en go gi voorzitter, meke a luku fu a sa yeepi u anga san a man yeepi u. En ruil fu u mu stem poti en. Da u e stem poti den, meke den yeepi u anga den nowtu fu u di u abi. Bika mi ái si taa sama te enke now di sa yeepi u, den e koli u, e lei, e naki u e fiingi e fanga. Da u ái si na wan iki sama moo, ma di pisi ten yuu doo. A umen boto anga umen gudu anga umen nyanyan e kon. U stem poti meneer Rusland baa, u stem poti NPS. U stem gi a partij ya, u á luku hawsani moo, bika a kondee daai e lontu, useefi ferstan e lepi e go a fesi tu. Dus kon u luku go a fesi. Kon u luku gi vanaf tide, u á luku vanaf 100 yali pasa, kon u luku gi vanaf tide san NPS man du gi wi. Da u stem massaal poti NPS. A dati mi be o wani taki anga u, den gaaman anga den basiya anga den kabiten, a moni fu u abi fu kren. A salaris fu u abi fu kren, u á sidon de fu soso. Traditioneel gezag na wan gaan lespeki sowtu sama, nownow den sani de á de moo. Yonkuwan nái lespeki u moo. Omdat u na abi, da u e gwe tyotyo, da u e gwe forseri. Kabiten mu e wooko gowtu, basiya e wooko gowtu, gaaman e wooko gowtu, san a de libi de? Terwijl te u be de a wan bun wooko pe u e kisi bunbun won, da u na abi fu forseri fu du ala den sani de. U na abi fu forseri fu du ala den sani de, ma nownow na ala den sani de u abi fu forseri fu du. Omdat u ái fende en. I si? Dus mi e fusutan u na a pisi de, mi ái faiti u taki u e suku a wan pikin bete nyan na a taa pisi, bika na wan sama á wani pina. I famii mu nyan, i pikin mu nyan, i granpikin mu nyan. Da yu abi fu go suku a taa pisi, da wi e go poti useefi a ini politiek ini, pe na, pe u fout. Pe u fout, omdat na fa a katiki den e towe sani begi gi u, da den gi wan functie gi u de, da den gi wan wooko gi u de. Da na fu go mokisi anga taa sani moo. A sidon mu sidon, da wi e kisi u moni. Ma a moni de, a de na wan fasi, da wan a doo, a sani de e poti u a ini problemi ini. Da mi e begi u anga ala lesipeki anga saka fasi, den gaaman anga den kabiten anga den basiya, u taki anga den sama fu u a ini den dorpu ini. U taki anga den, u stem gi NPS, meke NPS mu du san a mu du gi u, bika den o du en gi wi. Mi a pikinengee fa mi e taki ya so, mi a ná gaan, mi fusutan a lepi fu omen sani. Te mi e taki so, da a ná taki goontapu fasi ya, mi e taki en traditioneel fasi. Da fu mi taki wan sani tide, ne mi á taki bun, kede u gi mi paadon. Ma na a bun ne mi e feti, na a bun peesi ne mi e feti. Fa mi kweki a Europa, da mi abi wan hii taa denki anga wan taa luku a ini a libi ini anga taa fasi fu du sani. Ne ede meke ede mi taki, mi a komoto suma ne mi go a NPS. Na fiti taki ne mi go. Na fiti taki ne mi go. Omdat mi wani yeepi den sama fu mi a ini a benelanti ini. Mi wani yeepi den sama fu mi a ini a benelanti ini. En na gagaga mi o gwe taampu e tyai sani a pampila e go gi a voorzitter fu a yeepi wi. A gagaga mi o gwe taampu, ala san o gwe kon na mi, a so mi o gwe tyai en go gi en. A ten di a ná o de voorzitter, ma a o de president. Dus pe fu u fika den sten fu u lasi paati gwe fanya fanya a taa peesi di u e si enke ná u wini seefi seefi, ma u e go poti a sten na ape, da u á go towe a sten, u tyai en kon poti a NPS, bika na a bun fu wi, ne ala u den Ndyuka sama di de a ini NPS e feti. Ala u na gi a benelanti u e feti. NPS lai Ndyuka sama te, mi á wani biibi taki a wan fotonengee partij, enke fa u e taki a fotonengee partij. NPS na wan algemeen Saanan partij, ma a lai Ndyuka sama enke noti. Dus u taampu meke u seeka a benelanti sama anga NPS. Mi á o koli wi. Mi á e tei u anga kaw tetei ali kon ye, ma mi e taki anga wi anga lesipeki fasi. Dus den gaaman anga den kabiten anga den basiya, a u abi a video fu mi ya so eigenlijk. Wan span bun te e kon, bun te e kon, dati kande u ná abi fu sidon luku politiki moo seefi seefi fu go bemui a ini sani fu politiki ini. Ala den sani di den Ndyuka sama fu u e du gi, we, den Ndyuka sama fu u e du gi wi. Ala taa partij man du en gi u tu, NPS man du en gi u tu. Den man du en gi u tu, i sa kon klop na a baka, waka kon, ya waka kon na NPS baka doo, da i taki wan sama fu mi dede, mi wani beli en, da a á e yeepi u beli en. NPS na wan partij anga ati. A wan partij di e denki den fii a nowtu fu taa sama. NPS fu nownow de a wan partij di e denki den fii a nowtu fu taa sama. Dus ala den sani di u e waka e begi a den taa partij e du den sani de, u sa kon begi a NPS tu. Sikiifi wan pampila, i tyai kon toosi, i tyai kon gi den na Grun Dyari. Grun Dyari a wan gaan ongo opo peesi. Ma omdat u Ndyuka sama, u gwenti gwe a u eigi Ndyuka sama enke useefi, da u e go, da u e go. Ma terwijl den sem sani de tu, u kan waka go na NPS tu, da u kon begi den, da u kon taki anga den, u soi den taki mi kon a pampila ya so, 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 da den yeepi u tu. A so a libi de. Ma di u a puu bei, da u e taki eeye, den ná o du en disi anga dati, na Ndyuka sama partij namo namo. No. A ná tuu. U du en wan leisi, u teste luku, da u o si taki a o go. NPS á de nownow ya a ini regering. Ma luku omen sani ai du. Luku a hiihii sikoo di a bow gi Godoolu anda. Luku a sikoo di fika bijna omen tenti yali, wan taa partij be de anda, wan lo taa partij be de anda, ma den fika a sikoo de e verwaarloos na Malobi de. No, na NPS e bow en. Dus NPS taanga, NPS taanga. Pe fu u go lasi den siten fu u kon poti en gi NPS, bika NPS o kon. NPS o kon, da di u o lasi den siten fu u, da a no o taki gaanga a be te u be poti en gi NPS o. NPS nái kon stem fu, u ai go stem gi NPS fu a kon pina u feifi yali langa, da te stem doo, da a kon a u baka. Na a model de moo. Ala sama ai kon kiin nownow de, Ndyuka sama ai kon kiin nownow de, dus na a model de moo. Sama wani fika a baka doo, da i fika a baka doo. Ma enke den sama de di mi e kai, den di e fusutan mi tongo taki, ne mi e kai u fu u kon stem gi NPS, mi á o koli u. Den sama fu Mongo anga Albina, den di e pina e dede na ape, a so u wani pina go doo? A so u wani tan pina pina? We, mi dati fa mi de ya, mi á lobi pina. Ndyuka sama a wan nasi di á lobi pina, ne ede meke u abi u busi. Fa i si den e kon e koti ala den udu fu u e teke, den e wooko ala a udu fu u e tyai gwe, den u abi fu opo taampu gi den sani de. U abi fu opo taampu gi en. NPS, solanga nownow de NPS wini a stem ya so, to ala den gaan konsesi pampila anga ala den sani san fu den taa nasi den di e kon a Ndyuka. Fa u de ya so, u denki taki ala den sani de e daai baka, u e daai ala den sani de terug. A dati u den Ndyuka sama di a ini NPS ini e feti gi. I denki taki i man go a Sina, da i taki i kon, i saka pokala ini anga ala sani, taki i kon wooko gowtu? I denki taki i man go a Brasilia, da i saka ala sani, da i taki i kon wooko gowtu fu den kii wi? Da wi e fika den, da den e fee kon a u kondee. A te i de ya so, i si den e dowsu, da a goon fi i opa na ape, ofu a goon fi i oma na ape, u sidon de, wi á poi taki sani. Bika den o kon anga pampila taki a so den du. Da fa a waka anga den gaaman, anga den kabiten, anga den basiya fu u, di na a den fosi u mu taki anga den, fosi da u kon du den sani de, fosi da u gi den sama de vergunning fu kon a ini a liba ini. Saide wi á e lesipeki den moo? Na den fosi be de no? Na den fosi be de toch, honderden yali pasa na kabiten anga basiya anga gaaman u be sabi. A taa den ya so, 50 yali, a doo 50 yali. Ne presidentschap anga den sani sani de e kon a doo. Saide den e pina wi a ini a binnenland ini so? Fu u wani wan kenki a ini a binnenland ini, den sama fu mi a tapusei na anda, bika mi e kon miti wi, mi e kon propaganda anda, mi e kon taigi u sani. Anga mi e tyai pampila kon gi u fu u sikiifi u nowtu fu u dorpu ini. Meke mi tyai en go gi a voorzitter fu NPS, meke den luku, meke den sa yeepi wi. Eeye, den o yeepi wi. Den o yeepi u. Na dati a hiihii krupu Ndyuka sama, u hiihii piteye, hiihii Brokopondo, hiihii Matawai na anda, ala den sama na anda, ala wan ini NPS ini u de. E se, e feti e meke moiti fu u mu yeepi a binnenland. Da u wani u sten owktu fu u yeepi wi, fu u mu moo taanga, fu a voorzitter mu du den sani gi u. U wani u sten, wani yu sten, yu, i pikin, i granpikin. U wani ala den sten fu u. Bika ala san u e du gi a, na du u e du fu fika gi u granpikin a baka. Mi á wani tan a Europa, mi hii libi langa. Mi á wani tan ya, mi wani go tan a mi kondee Saanan. Ma u mu meke moiti fu a mu kon bun fu u mu go tan. Fa a oli o kon wooko ya so, da u o teke wan gaan suma partij, da u o teke go poti de fu wooko a oli. Oli, u á dede no? U á dede no? U á o si a moni de, u á o nyan fu a moni de. Ma ala sama, ala den taa partij seefi, den di e sidon e daai lontu, ala den sabi taki NPS taanga a ini den sani de fu paipaiman gi a kondee anga fu seeka lanti kasi. Mi o poti wan video gi u fu meneer Mangili san enseefi taki. Mi o poti a video de, di mi o posti a video ya so, da u seefi o si. Da u luku ofu na koli mi e koli wi. I si? Dus a yowi sani, a sani de kaba. Nownow na Ndyuka sama, nownow na satuwi sani u de. A satuwi sani, a yowi sani kaba a ini Saanan ini. Fei ape nownow den e kon anga en, a fei ape anga en regering, meke den gwe a osu fosi. Te wan taa ten da den puu bei baka. Ma fu nownow den na NPS ye, ma den sama fu mi. Na NPS ye. U yeepi u, meke u taampu gi u, meke den gaaman anga kabiten anga basiya, den traditioneel gezag fu den bigin e kisi bunbun moni fu a wooko di den e du. I mu luku enke fa den sama e wooko na Dritabiki na ape. A sem wooko di den e du, bepaalde zuster, yefrow anga den sani den e du na ape. Den taawan fu foto e du en na ape owktu. Den du fu foto e kisi moo gaan moni moo den du fu tapusei. I si, ma na a sem wooko u e du. Den nái waardeer u tu. Ma NPS wani waardeer u nownow. Den di na u taki ne en be booko a binnenland, u kon stem gi den meke den seeka a binnenland gi u. Ndyuka sama, a don moo ye. U á e tan baka moo ye. Nownow a fesi u e tan e kon namo, ne den u stem gi NPS. U wawan ná o poi du en. U stem gi NPS, mi á o koli wi. A dati mi be wani taki anga wi. U á mu tan baka e siibi siibi ofu disi anga dati. U taki anga den gaansama fu u, u taki den gaanman anga den kabiten anga den basiya, u taki anga den dorpu sama fu u. NPS e kon a ini a binnenland ini baka. NPS e kon a ini a binnenland, èn a nái kon fu koli wi ofu disi anga dati. Omdat a omen Ndyuka sama taampu na en baka fu u mu yeepi wi. A omen Ndyuka sama taampu na en baka fu u mu yeepi. Mi fa mi dati de, a o kan teke mi wortu. Omdat miseefi o tan gaga anga den fu den mu yeepi u. Fu wan mi fende yeepi, hei, da mi helu. Da mi helu, bika san de a pampila, i musu yeepi den sama anga san i poti a pampila taki i man yeepi den. Ne den mi taki u bigin e poti a pampila pikin pikin san u wani, bika mi e kon a u fu u taigi mi san u abi fanowdu fu mi mu tyai go gi a voorzitter fu den yeepi wi. Dus a dati mi be wani taigi u, ye, den gaansama fu mi. Fu mi taki wan sani mi á taki bun, u corrigeer gi mi, u teke mi a ini lobi ini. Omdat u seefi sabi u den sama fu Europa ya so, u e moo taki sani taa fasi. Eeye. Ma mi lobi u, ne den meke den mu wani komopu gi a binnenland. Mi lobi mi sama, ne den mu wani komopu gi u. Da u seefi mu yeepi mi tu fu mi mu man komopu gi u. U stem gi NPS, u poti NPS, u á stem tyowtyow gi NPS. NPS mu teke a moo hei wan, da taa sama de a ondoo. Ma fu u stem gi NPS, ne NPS de a ondoo ya so, ne u poti taa sama na en tapu, u á poi yeepi u. U á poi yeepi u, ne di a masal u mu stem gi NPS, u mu teke a presidentschap fu u mu yeepi wi. Èn u o yeepi wi, u biibi mi, u o yeepi wi. Oké, a dati mi be wani taigi wi. Teke mi a ini lobi, ye. Oké, gaansama.